Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ tŏm ih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Anai tơlơi mơak klă pơmưk brơi tui ơi Yôhan. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Anăn, črăn 20, mơ̆ng glông 19. Tơtlam anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđa yơh. Yêsu Khua rai laih, dĭng dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui tlao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng, Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh ƀơi gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă tŭ bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Tôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô. Ñu ƀu dŏ ôh tŏm gơñu lơ̆m Yêsu Khua rai. Ƀing juăt tui pơkŏn laĭ hăng ñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Tôma laĭ kơ gơñu: Plă kâo ƀu ƀuh ôh nam kơđĭn amăng tơngan Ñu, hăng čut čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn, hăng čut tơngan kâo ƀơi djeo Ñu, kâo amra ƀu tui gưt ôh. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing juăt tui dŏ amăng sang, hmâo Tôma dŏ tŏm gơñu. Yêsu Khua rai, lơ̆m bah amăng dŏ krư̆, Ñu dĭng dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Tôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo. Ba bĕ tơngan ih, hăng čut bĕ amăng djeo Kâo, hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt ôh, samơ̆ đaŏ gưt. Tôma laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua kâo, hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo, ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh, samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Yêsu Khua hơdip glaĭ laih. Haleluya. Ƀing ta hơdip glaĭ mơ̆n hrŏm tŏm Yêsu Khua. Haleluya. Bơni kơ Yêsu Khua. Anai yơh tơlơi mơak klă hrơi Khua tal dua amăng bơyan Paskha. Yêsu Khua hơdip glaĭ. Yêsu Khua rai hăng ta nanao ƀơi djŏp anih ta dŏ. Mah amăng krư̆ tŏ mơ̆n. Samơ̆ bruă yôm anŭn jing ta thâo pŏk pran jua ta kơ Yêsu Khua. Lơ̆m Ñu rai, Yêsu Khua rai hăng ta, Ñu ăt bơni kơ ƀing ta. Rơnŭk rơnua kơ ƀing ta Ñu brơi. Laih dơ̆ng Ñu pơpha bruă brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih anŭn, Ñu bluh Jua Ñu kơ ta. Kar hăng Ñu ƀuăn laih hlâo: Kâo nao hmâo yua hloh kơ ƀing gih. Kơyuadah tơdah Kâo ƀu nao ôh, Jua Adai ƀu rai ôh, Pô Pơgang ƀu rai ôh. Biă dah tơdah Kâo nao, Kâo amra mơit Ñu pơ gih, kiăng kơ Ñu dŏ amăng gih nanao. Yua mơ̆ng Jua Adai yơh Yêsu Khua hơdip glaĭ. Tui anŭn yơh nô ơi Pêtrô amăng hră ñu laĭ Jua Adai pơhơdip glaĭ Yêsu Khua. Amăng hră Rôma črăn 8 hmâo laĭ mơ̆n: Plă Pô Kristô dŏ amăng gih, tui kơ drơi jan ăt djai yua kơ tơlơi soh sat, Jua jing hơdip yua kơ tơlơi tơpă. Tơdah Jua Pô pơhơdip glaĭ laih Yêsu Khua mơ̆ng ƀing djai dŏ amăng gih, hơnŭn Pô pơhơdip glaĭ laih Yêsu Khua mơ̆ng ƀing djai amra pơhơdip glaĭ mơ̆n drơi jan djai brŭ gih, yua mơ̆ng Jua Ñu dŏ amăng gih. Yua anŭn yơh Yêsu Khua hơdip glaĭ, Ñu brơi nanao Jua Ñu kơ ƀing ta. Jua anŭn yơh brơi kơ ƀing ta hơdip glaĭ. Ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, ta dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, ta dŏ hrŏm amăng khul ƀing pô đaŏ gưt. Anŭn kah ta mơ̆ thâo ƀuh Yêsu Khua hăng čơkă tŭ Yêsu Khua. Ơi Tôma, lơ̆m tal sa ñu rơkŭt, ƀu thâo yua hơget ôh. Biă dah tơlơi ñu laĭ glaĭ hăng khul, khul ngă gơ̆ng laĭ nô mơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ ñu ƀu tui ôh. Ñu laĭ: Tơdah kâo ƀu čut ôh čơđeng kâo amăng tơngan ñu, tơdah kâo ƀu čut ôh plă tơngan kâo ƀơi djeo ñu, anŭn yơh ñu ƀu tui ôh. Tơlơi anŭn pơƀuh dŭm mơta tơlơi Yêsu Khua laĭ, ñu ƀu hmâo čơkă tŭ ôh. Yêsu Khua laĭ rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Yêsu Khua laĭ: Kar hăng Ama pơđar Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Yêsu Khua laĭ: Gih čơkă tŭ bĕ Jua Adai. Jing yơh ơi Tôma ñu ƀu hmâo čơkă ôh. Samơ̆ čơpăn hrơi tơdơi, ơi Tôma ñu dŏ amăng khul. Yua anŭn yơh ñu dưi bưp Yêsu Khua rai hăng khul. Hăng ñu dưi čơkă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua Yêsu Khua brơi. Ñu dưi čơkă tŭ bruă Yêsu Khua jao brơi. Ñu dưi čơkă tŭ Jua Yêsu Khua bluh brơi. Hăng tui anŭn kah ñu mơ̆ jing mơnuih phrâo, mơnuih hơdip glaĭ, mơnuih hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo Yêsu Khua brơi. Kơyuadah tơlơi hơdip mơ̆ng Yêsu Khua hơdip glaĭ anŭn gơ̆ phara. Tơlơi hơdip mơnuih ta, Yêsu Khua lui abih lơ̆m ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Amăng tơlơi anai, amăng hră anŏ Philip črăn 2 mơ̆ng glông 5 truh pơ 11. Anŭn hmâo laĭ rơđah. Anŭn hmâo yua boh pia. Amăng tơlơi boh pia phŭn ñu laĭ kenosis. Či laĭ ñu pơsoh ñu pô. Ñu jing hông hang. Ƀu hmâo hơget tah. Anŭn Ama Adai dưi pơbă ñu hăng Jua Adai. Anŭn yơh, ñu jing Jua pơhơdip. Yêsu Khua jing Jua pơhơdip, kar amăng hră anŏ tal sa Kôrintô črăn 15, glông 45. Yêsu Khua jing Jua pơhơdip. Yêsu Khua jing Jua mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ta lui hĭ abih ta pô, brơi Yêsu Khua jing abih tih amăng ta. Čơkă tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta. Kar hăng ơi Tôma laĭ: Ơ Khua Adai kâo, ơ Khua Yang Adai kâo. Anŭn yơh ñu brơi Yêsu Khua ngă Khua ñu. Anŭn yơh ñu dưi čơkă tŭ Jua Adai. Kar amăng hră anŏ bruă kơnuă ƀing pô mơit tui anŭn, amăng ƀơi črăn 2. Anŏ hmâo laĭ anŭn tui anai. Pô Yêsu anŭn, Khua Adai, Khua Yang Adai pơtơgŭ laih, abih ƀing gơmơi jing ƀing pô ngă gơ̆ng. Laih yŏng đĭ dŏ gah hnuă Khua Yang Adai, hăng čơkă mơ̆ng Ama tơlơi ƀuăn brơi Jua Adai. Ñu tuh trŭn, anŭn yơh tơlơi gih ƀuh hăng hmư̆ laih. Anŭn abih sang anŏ Israel krăn sĭt bĕ, Khua Yang Adai pơdŏ Pô Yêsu ƀing gih pŏng laih ƀơi kơyâo bơrơkal, brơi jing Khua hăng jing Pô Kristô. Anŭn yơh, tơlơi Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua. Djŏp kơdrưh amăng rơngit lŏn, jing brơi laih kơ Yêsu Khua. Ñu jing Khua yơh, lơ̆m ta hmư̆ anŭn, Khua, ƀôdah Pơtao, ƀôdah anŏ Pô phat kơđi, anŭn yơh či laĭ Khua soh. Yua anŭn yơh tơdah ta dŏ amăng khul, ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, anŭn yơh Yêsu Khua brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo. Anŭn yơh tơlơi yua mơ̆ng Khua Yang Adai khăp pap kơ ƀing ta. Yua kơ hrơi Khua tal dua anai, jing anŭn, đưm dih, arăng laĭ hrơi ao kŏ, kơyuadah ƀing pô phrâo tŭ pơñŭ, ñu čŭt ao kŏ. Hăng truh pơ hrơi Khua tal dua bơyan Paskha anai yơh, ñu dưi kơ hăng anŏ toh lui, rơmet lui. Samơ̆ hrơi Khua tal dua anai, yua mơ̆ng ơi Yôhan Paulô tal dua pơsit laih mơ̆n, jing hrơi Khua Yang Adai pap ñai. Khăp pap. Pơpŭ kơ pran Khua Yang Adai khăp pap. Yua kơ bruă ñu brơi kơ ta dưi hơdip glaĭ. Lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, kiăng kơ ñu brơi Jua Adai bă blai kơ ƀing ta. Mơ̆ng Jua Adai yơh ta dưi jing ană Ama Adai. Abih bang dưi jing ană Ama Adai. Iâu đĭ Aba, ơ Ama. Anŭn yơh pran Jua Ama Adai khăp pap kơ abih bang ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Jua Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.